Shvngbe mvdv̀m Gvray mòngsvròng laq tuq daq. Dèní rá tiqkvt pvlacè nònggùn luq shvlv́m Gvray mòngkà jø̀mcì nø Màkó dvbùshv̀ng mòngkà 2 tut 1 ciq kèní 12 ciq vdùng taqkèní íe. Hí wv̄lshì vsvng dvba nò we kadv́ng ni màlé dvgvp Yesu nø Kapernaum mvrìng svng vrá gùngá mì nø ang nø chø̀m ø v̄le wa kà vsvng rìí tá bǿà kvt wela ngí ni vsvng gvzà kø̀m ráì nø bǿngkà chøt yv́ng gø rúngrà mvchǿng høq íá mì. Wekvt a ngí angmaq svng Gvray mòngkà dvsha ngòe. Wekvt hí wv̄lshì vsvng tiq gǿ svng vsvng vbì gǿí bvtnà vsvng luksuk tøng weí Yesu yv́ng svng tvpaq mvlún lú ngà kvt angmaqí Yesu tvnu dang rúgùng jaqò nø hí wv̄lshì gǿ vyà lò chà angmaqí la daqà. Angmaq kv́mnøt svng Yesuí yv̀ng bǿà kvt hí wv̄lshì pè svng a ngí ngàcèá nà mvrà chutna bǿngà a lòe. Iwe weyv́ng rung we dvrá shvrarì tiqmaq nø angmaq nøt vdùng ø dvda mò nø yapè nø pàwá yadø shø̀ne ma, ang nø Gvray kaq shvyǿm we kà shø̀ne lé. Gvray ang tiq pè wa mø̀í nìnø mvrà nø kagǿí chut dá ngòe ma wae. Angmaq nøt vdùng ø wedø dvda mò we svng Yesuí chang dǿm bǿà rvtnø angmaq svng namaq nøt vdùng ø pàwá wedø dèdvmnønge ma. Hí wv̄lshì gǿ svng nà mvrà chutna bǿngà èa lò kà mø̀í ni èkungshì nà pvlu èngangshì nø èdiv̄m èa lò we yakà ni kakàté shín yòre ma. Vsvng angcè pè nø rvgaq tø̀m ø mvrà chutnalv́m vmíng vkv́ng vl we namaqí shálv́m dvpvt a ngí hí wv̄lshì pè svng a lò nø nà svng ngàí v̄lvtnøng èkungshì nà pvlu èlangshì nø nà chø̀m svng èlo a lòe. Wekvt wepè cøk kungshì nø pvlu lùng lv̄ngshì sórí shvngbe mv́rdv̀ng ø wela ngí ni tv̀m búngá mì. Weyv́ng kèní angmaq shvngbe dàá mì nø Gvray ngór dvgùng shvri ngò sórí yadø í we nø nøngmaqí kadvgvp gø mvyv̀ng dá rì wae. Mòngkà tashø̀n we gǿ vrv̀m mì Gvray ìshøt Gvray mòngsvròng vtōshì leq lúnnøng shvngbe svng pv̄m rá.